Eyi Tata wankulila hakulusu. Lelu ami nekala muntu weyi. Nukwikala weyi. Kwiji neyi wufunta cheñi, ilaña neyi wunadihani chikupu, nehi. Okay. Chinasakilili mwani. Dichi neyi chekala yuma, eyi kudanakena nshidi jeyi kudi Nzambi nehi, ilaña wumukuhwelela hohu Mwanta Yesu neyi wakufwilili hanshidi jeyi, wukushika chakubula kudanakena? Inehi. Muloñadi? Chiña wudanakena kudi antu ejima, neyi wukana wunahani wunsahu windi kumesu aNzambi na. Chiña kwekala nayi nsahu. Neyi ayi nsahu kwosi, muntu wukwiñila wanyi mwiwulu? Wukwiñila. Muloña chikubula kwiñila? Wukwiñila dimu ñahi? Muloña yena kwosi chinsahu. Muloña chekala kudanakena kwejima, hela wudi nansahu namukwenu, chiña wusendi chinsahu. Mukwetu iwu nyimeni kwami kana kudizoza kudona tata. Okay. Ekala ichinsahu cheyi. Ni yena hela chikwikala hela ayedi. Hela asatu hu kudihana iji nshidi jeyi. Okay. Eña mwani. Chinatiyi mwani. Dichi ana insahu, wunsahu wawu wenu enu munadanakeni, akawuhana kudinyi? Ni wena neyi chohana akwila wunadihani dehi kuna kumesu aTata. Kwekala nasendaña chinu chisenda, hiyakulembelela nakukasununa mwamweni. Wena diyi akulembela kulonda akukasunune. Ni akukasununa nañovu yinyi? Ni wena chi akulombelela netu. Muntu wejima nenayi nadihani. Yu tata nadihani, hela yu mama nadihani, kumesu aNzambi. So chimulombeleli. Hiyakulombelela. Newe luka. Mam, enu munatoñojoki nenu nayi kudi ona muntu? Neyi muntu ikombi, chivumbi, mukwakutwamba. Hakufwa kwindi, hakuhosha nindi, ami mwani kufuma ifuku dalelu Nzambi ñanakeni nshidi jami jejima, afwa nikufwa. Ona muntu kuya mukwena nukuya kudi Nzambi, hakufwa kwindi, jejima. Enu mudi koku mudi chinsahu, munamumoni. Ajima ni hamesu, afwa nikufwa. Ona muntu nayi kudi, neyi chimweluka? Nayi kudi Tata. Chuma chinamutwali kudi Tata? Nahoshi nindi di? Ona muntu akuya nakumutenteka, mpinji yindi yakashika mwaka wunu akakali hayilwilu yindi. Yilwilu yindi yamuchidinyi munamoni dehi? Muloña kudi hohu maluña añahi? Ayedi. Kudi kaluña, kudi ni iwulu. Kwayañana adi nawamwinu. Dichi neyi ona muntu kudanakena kufwa kwindi, eyi Nzambi ñanakeni nshidi jami jejima. Ajima ni hamesu. Kuya mwiwulu indi kuya mukaluña? Kuya mwiwulu. Muloñadi mwani? Muloña nalihani, nalilubuli jindi jejima, ifuku kana lelena dina dakufwa kanda afwi wanyi. Muloña nawu watela kudanakena, shimbu kanda ufu wanyi, ilaña neyi ukudanakena unafwi, akakutoña wanyi, ilaña ninawe, kanda ufu wanyi, ukudanakena, miloña ya Nzambi, ukutosha kukwanakena, ayi ufu. Owu mazu ayisoneka mumukandanyi nawu Nzambi wanakenaña nshidi akudanakena? Mukanda weni, mukanda wa Yehova. Munatwambi mwani. Ilaña nukuyitañila chinasoneki Nzambi yomweni. Munatiyi, muloña mumukanda wa Roma nawu, kudi hohu mwani. Oh, Fraser ichwalila mama kunu, namoni kutekana. Roma nashimuli. Nzambi ñanakeni nshidi jami. Ona muntu mwani nikushika muloña Nzambi waloña washinshika. Muntu kudihoshela nakanwa kindi nindi, eyi Nzambi ñanakeni nshidi jami. Owu mazu adi mumukanda wa Roma. Wa Roma. Roma chapter? 10. Okay. Wundenu mwani. Tudi hamu mwani. Anvwali kunu anateni mazu mumukanda wa Roma. Tiyenu mazu, a Roma chapter 10. Nawu mumukanda wa Roma nasoneki nawu, neyi muntu wukwiteja nakanwa kindi nindi, eyi Nzambi ñanakeni nshidi jami, owu muntu akumwanakena. Ilaña tiyenu chanasoneki mu Bible. A Roma chapter 10 verse 9 nawu, muloña neyi wukwiteja nakanwa keyi neyi Yesu diyi Mwanta, nakukuhwelela mumuchima weyi neyi Nzambi wamusañwili mudi afu, eyi wukwamwinewa. Awa mazu chanayisoneki kunu, nachimunahoshi, hohu hamu indi anadambuli? Anadambuli mwani. Wunatwambi hinyi, yenu indi Nzambi? Yami mwani. Eña, enu mwahosha nenu, mu Bible anasoneki nawu, Nzambi ñanakeni nshidi jami. Ilaña mwanahoshi nawu, nakanwa keyi wuhoshi neyi di? Yesu diyi Mwa... Diyi Mwanta. Chidi neyi mukuleja mwana nenu, ineteli menji hacheña, inakeñi kwisuka kumakasa. Ilaña yena akuleta mukapu, novwahili? Inehi mwani. Muloñadi? Naluwañesheli hadi? Enu mwamuleja hanka? Dichi Nzambi nakuleji nindi, eyi kanwa keyi kizatishi kwiteja neyi Yesu diyi Mwa... Diyi Mwanta. Mumuchima weyi wukuhweleli neyi wakufwilili kunka, eyi wukumona wamwinu. Dichi diyi yuma yinakuzatayi Satana. Wudi nakuheñesha mazu aNzambi munyichima yawantu, kulonda enu mwili mwaya nyichima yenu, bayi munakuleja Nzambi wanyi. Dichi neyi wukwila mwaya muchima weyi, nakushiya munakulejayi Nzambi, eyi wakeñila mwiwulu? Muntu amwanakena hanshidi jindi akwila chumanyi? Hakudanakena tahindi hakukuhwelela? Wanu, wanu mwani haku... Shenu kukana. Eyo, eyo. Wanu hakudanakena tu, hakukuhwelela, chikuhwelelu chindi mumuchima, ni chikuhwelelu chejima, na maana indi ejima. Dichi neyi muntu kukuhwelela hohu Yesu, ilaña kudanakena nehi, akumwanakena indi nehi? Hiyakumwanakena. Muloñadi? Muloña hanakuhweleli wanyi. Aa, yena nakuhweleli, nabuli hohu kudanakena. Neluki nindi mukwanshidi, ilaña nakuhweleli hohu Yesu, kushika indi nehi? Akumwanakena indi nehi? Akumwanakena. Akumwanakena wanyi muloña tachi chantu kukana na kanwa keyi koshi na kanwa keyi kamuchidi na chikuhwelelu cheyi mumuchima. Kukuhwelela Yesu na mali ejima, na wumi weyi wejima, na chikuhwelelu cheyi chejima chikakushikija. Tiyenu, mazu anasoneki mumukanda wa Yililu chapter 10 na verse ya 43. Nawu Yesu amushimunaña wunsahu kudi atuprofwetu ejima nawu, mwijina dindi, antu ejima akumukuhwelela akamona kuyanakena nshidi. Emwa. Nawu antu ejima akwila ñahi? Akumukuhwelela. Akumukuhwelela. Akamona kuyanakena. Dihakuyanakena wunka. Nshidi. Ilaña enu akumwanakena wanyi. Wunatwambi cheñi? Yami. Dichi kwesekeja mukanda wa Nzambi, Nzambi wanakenaña nshidi jetu hakukuhwelela. Emwa. Bayi hakudanakenaku. Okay. Chinatiyakani mwani? Emwa. Dichi kudanakena, eyi chiña wiluki neyi, hela nukudanakena hiyakuñanakenaku. Ilaña chiña neyi namukuhweleli Kristu. Muloña Nzambi diyi wunenki mudi nshimbi nindi, hakwila nshidi jetu ajanakeni, etu chiña tunamukuhweleli Yesu. Hela muntu kwimana muchipompelu mukachi kawantu mudi antu amavulu, nakudanakena, ilaña yena mumuchima kumukuhwelela Yesu nehi, wakeñila wanyi. Hela neyi mumuchima windi wukutoñojoka nindi, chinakudanakenayi, dichi kamushikija mwiwulu, wakeñila wanyi. Ilaña chiña eluki nindi, ami chinamukuhweleli hohu Yesu nawa anfwilili hanshidi jami jejima, dichi kanshikija ku ñahi? Kudi Nzambi mwiwulu. Hanatiyakani? Emwa. Nawu Yesu amushimunaña kudi atuprofwetu ejima. Emwa. Nawu mwijina dindi, antu ejima mwituña da Zambia, ni kaayi kejima, akumukuhwelela, akamona kuyanakena nshidi. Nshidi. Dichi nshidi akujanakena hakumukuhwelela Yesu, bayi hakudanakenaku. Analumbuluki? Analumbuluki mwani. Nasakilili kunakashi. Dichi enu, nshidi jenu ayanakena dehi tahindi kanda mama? Añanakena dehi muloña nadihani dehi nakanwa kami nakudanakena kudi Nzambi. Buchi dichi enu akuluwañesha mazu aNzambi? Nshidi jami ajanakeni dehi muloña nahosheli dehi nakanwa kami nami Nzambi añanakeni nshidi jami, owu nichidi mukasa. So, chuma chahosheli mwenomu dihayanakenenu nshidi jenu? Tahindi dichi munakuhosha chi? Ilaña muvesi anakukana awa mazu. Nzambi hanakenaña nshidi hakudanakenaku. Muloña tunatiyi nawu muntu ilaña chiña kukuhwelela. Chikasa chindi nakukuhwelela nakuhosha nakanwa kindi, nawu Nzambi ñanakeni nshidi jami, namwanakeni. Awa mazu chemunayiheñesha, adi muBayibolu wanyi. MuBayibolu asoneka nawu chiña wakoololi chikasa cheni, Nzambi ñanakeni nshidi jami wanyi. Oyu hiyaku yanetu antu. Hiyaku yayipompelu. Ilaña muBayibolu dichasonekawu wanyi. MuBayibolu nawu hakwila nshidi jeyi ajanakeni chiña wili ñahi? Wumukuhweleli Yesu. Kukuhwelela hikushindamena neyi Yesu diyi wunazati mudimu weneni hadami mukwanshidi. Chinatiyakani? Chinatiyakani mwani. Dichi hela mwemeni nakudanakena kuwansi, hela mwahosheli kumesu awantu, eyi Nzambi ñanakeni nshidi jami, nawa mwashindamena henohu neyi chimunakuhosha, mwakeñila mwiwulu wanyi. Muloñadi? Muloña mudi nakushindamena muñovu jenu, munakukaana kushindamena hadi Yesu nenu diyi wunayifwili hanshidi jenu jejima, diyi wunayifweteli muloña wenu wejima. Chinatiyakani? Chinatiyakani mwani. Dinkukumwevulu kuyikwasha. Tiyenu mwani. Emwa. Neyi iwu mama munashakami nindi. Emwa. Anamukwati nawu neyi, anamukasi dehi mukaleya. Ilaña anamupimini muloña nawu afweti 50 million. Hintaña yenu wanyi. Neseki kudanakena kudi nsompeshi, anamukaani, anamukasi chochimu. Enu himukunona 50 million yenu, mukulandisha ñombi jenu mukweti, himukuleta ana mali kudi nsompeshi mumufweteleni 50 million. Akumukasa indi akumumba? Akumuleka mwani. Chumanyi chikumulekelawu? Muloña chinamusokoli. Muloña yenu munamusokoli netu. Yenu munamufweteli mali amavulu netu. Dichi neyi yena wukufumamu hakuya kumukala, watela kuleja antaña jindi nindi, chumanyi chinamukasunwiniwu? Nindi anasokoli mwani kudi mama Kanaña netu. Mama Kanaña, e mwani. Wamfwetela mali añahi? 50 million. E mwani. Okay. Dichi neyi yena wukuleja antaña jindi nindi, ami anankasununi muloña nadanakena kudi nsompeshi. Enu mwamufwetela, munakutiya, mukutiya ñahi kumuchima wenu? Nukutiya kuwaha mwani. Mukutiya kuwaha? E mwani. Hala mama. Mukutiya? Mukutiya, muloña namusokoli. Mukutiya nachu? Chikela. Muloñadi? Mama, munamfumishi mwani, inu mpinji wunu wabuli kulubula kudi antaña jindi nindi. Eya. Enu yenu munakutiyilila kumana. Mama nakutiyilila wanyi. Netu ami namufweteli. Aha. Yena namusokoli. Dichi yena nakuya nakushimuna nindi, ami anankasununi muloña nadanakena. Enu mukutiya ñahi kumuchima wenu? Ami nukutiya mwani, dimu nahoshi wena. Mukutiya kuwaha munahoshi? Munakumona chinahoshaña nami. Mazu kutiya twatiyaña. Ilaña kashinshi kosi. Chinakuhosha munakutiya, inakuhosha muLunda. Nenu munakuntiya, munakwakula. Ilaña awa mazu inakuhosha, anakwilumbulukila wanyi. Inehi mwani. Nenu namusokoli, wunasenda ma 50 pili namwinki namusokoli. Yena wunu hakuya nakushimuna nindi anamfumishi. Netu. Nindi, anamfumishi muloña nadanakena, bayi muloña amfwetelaku. Mfwetela wanyi, inu kuchinda wunu enu wanyi. Aha, nayenzunuki. Dichi dinu neyi ona muntu wukushimuna nindi, ami anankasununi muloña nadanakena kudi nsompeshi, bayi muloña wamali mwamufwetelaku. Ona muntu mumuchima nenu muntu wamuchidinyi? Wamuwahi indi watama? Watama. Twatela kumwila ñahi? Kumufundisha mukasi netu ndi. Muloña hanamoni kulema mudimu wumunamuzatiluku. Dichi mudi nenu amavulu. Yesu nazati mudimu weneni hanka? Hakulusu, hanyijimba yanetu akwanshidi. Adakukwihula nawu, eyi neyi wunafwi wakaya kudihi, mudi nawulobu wakwiteja nenu twakaya mwiwulu. Muloñadi? Muloña mwani nadanakeni dehi kuchipompelu mudi ayinsahu. Himazu amawahi? Hiyitoñojoka yayiwahi? Ami, intaña yenu indi nakuhosha kudenu. Ami, intaña yenu nakuhosha kudenu inu mpinji, inakuya mwiwulu, bayi muloña nadanakeni nenuku. Inakuya mwiwulu muloña Yesu wamfweteleli hakulusu, wamfweteleli dehi nyiloña yami yejima yanka? Yanshidi. Amujikili mwijamu, wasañukili munka? Mukufwa. Nshidi jami najanakeni muloña namukuhweleli. Natwambili kumukuhwelela, natwambili kudanakena, nadanakeni enu kayedi? Wamwinu kosi, muloña nashindamene nakudanakena. Ilaña hakutaña mukanda waNzambi, hinukuwana nawu wamwinu wudi hakukuhwelela, bayi hakudanakenaku. Munamoni wunsahu neyi wudi watoka? Kudi wunahosha hakachi ketu nindi ami mwani nakaya mwiwulu muloña namukuhweleleli hohu Yesu? Chiña kudanakena. Nayi wudi nami. Neyi muntu wukumukuhwelela Yesu, ilaña kudanakena nehi wakeñila, nehi wakeñila wanyi. Dikushimuna munyichima yenu mudi kudanakena plus kukuhwelela. Inehi mwani. Chiña kukuhwelela plus zero, hikukwinka wamwinu. Muloña wudi nakushindamena hachuma chimu, diyi Yesu hohu. Bayi wushaku chuma cheñi chimuku. Yuma yiyedi nehi. Chuma chimu. Dichi neyi mwafwa haloshi, chakubula kutiya awa mazu, mwadi kuya mwiwulu indi mukaluña? Nikuya mwiwulu. Mwadi kuya ñahi mwiwulu enu henohu mudi nayitoñojoka yiyedi mumuchima wenu mama? Etu nakutoñojoka netu Nzambi tunatweshi kumusupisha? Inehi. Chiña twila omu natuleji mumukanda windi. Netu kutuña njila yetu, tunaluwañeshi. Tiyenu mwani. Nzambi nahoshi nindi, neyi tukeñi kumona wamwinu, chiña tumukuhweleli Yesu. Izu didi wuna kukuhwelela. Ilaña etu tunatuñi netu kudanakena. Kudanakena nakukuhwelela hohu hamu indi hadi chambu? Hadi chambu netu. Dichi neyi Nzambi nakuleji nindi kuhwelelaku, ilaña ineyi nehi, chiña kudanakena, wunaluwañeshi hinyi? Nzambi indi yeyi? Neyi wunafunayi mukaluña, hikukala kwanyi? Muloña wabula kutiyisha. Nzambi nakuleji nindi kuhwelelaku, ilaña ineyi, chiña nidanakeni, kulonda añanakeni nshidi jami. Enu munatoñojoki nenu Nzambi natweshi kutwamba? Chinahoshi nindi neyi mukumukuhwelela mwanami Yesu nikuyanakena nshidi jenu, natwambi? Antaña jami eni Zambia, inakutiya luwi mumuchima wami. Muloña Bible twayitiyishaña wanyi. Kutiya twenda twilaña hi, tutiya. Ilaña kutiyisha kosi. Shikenu mwani. Ayeja diña. La, la, la. Oh, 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 oh. Luwi kutoha. Adamu. Dichi chanatuyiñishiwu dehi, nakututena aloña, nakukuhwelela, tukweti kuwunda naNzambi. Mudi Mwanta wetu Yesu Kristu, kudi yena nawa diku tunamweni kwiñila muluwi ilu mutwekala, nakukuhwelela, twazañalalaña chitwatiñejaña lubanji lwakulema kwaNzambi. Ilaña Nzambi wamwekeshaña kukeña kwindi, yomweni kudetu, oyi twachidiñi akwanshidi. Kristu watufwilili, Kristu watufwilili. Dichi dinu chanatuyiñishiwu dehi, nakututena aloña, namashi indi twakabadika kupuluka kukuzuwa kwaNzambi hamujimba wayena. Chatukundamishiluwu kudi Nzambi hakufwa kwamwanindi hitwadiñi ayilumbu. Ichi chanatukundamishiwu dehi tukusweja nankashi kuhanda nawumi windi. Hidi muhohu bweñu kutwazañalalaña mudi Nzambi, mudi Mwanta wetu Yesu Kristu, kutunatambuli kukundamisha. Ilaña Nzambi wamwekeshaña kukeña kwindi, yomweni kudetu, oyi twachidiñi akwanshidi. Kristu watufwilili, dichi dinu chanatuyiñishiwu dehi, nakututena aloña, namashi indi twakabadika kupuluka kukuzuwa kwaNzambi hamujimba wayena.